เอา คอยลืมเลยว่ามีความสุขนะได้ว่า อันน่ะ ซุมเจ้าถือหยังมาน่ะ ฮะ หมู่เจ้าถือหยังมา หอยกับหยัง หอยกับหมากนัด นอนเท่าไหร่รับตาเบสิกอมผม อันนี้เกลือ เกลือจากบ้านหนองบัวลาวเด้อนี่พี่น้อง เกลือจากหนองแหง จะเป็นมึงหั่นเนาะ บ่าวน้ำเจ้ามีมัมมัมบ่ มัมมัม ควันอ้อยควันไม้โรงหอยงอน ดาบขี้ยัดปากทะลุกระหังก็ได้ ใครหักพ่อมันบอก แม่มันก็มีมันสิให้หักแตกเนี่ย หันมาทางนี้กะ เพิ่นสิแกงหน่อไม้พี่น้อง บ่าวเอื้อเพิ่นสิแกงหน่อไม้ เพิ่นอยากกินมัมมัมอยู่น่ะ พี่น้อง ของอยู่ของกินกับเบิ่งแน่ ของอยู่ของกินว่าของใส่แกงหน่อไม้ มีเห็ดปวก บ่าวน้ำเพิ่นได้มื้อเช้านี่พี่น้องนี่ เห็ดปวกน้อยเด้นี่พี่น้อง เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกดำนะพี่น้อง คือได้หมู่น้อยแท้ โอ้ย ห่างกัน ห่างกันเป็นวา บ่ได้หาตื่น เพิ่นไปหาหน่อไม้มาแกงมื้อเช้านี่พี่น้อง ได้เห็ดปวก ได้เห็ดเผาะ หมากอึพี่น้อง แล้วกะเห็ดหูหนู หมากบวบ พริกล้อพี่น้อง แล้วกะยอดหมากอึ ผักขะแยงพี่น้อง พี่น้อง ใส่ไปเบิ่งแน่ เบิ่งหน่อไม้ก่อน เดี๋ยวบ่ได้แกง บ่เอาก็ได้ตัวนั้นน่ะ อันนี้แกงแล้วบ่นี่ ใส่ข้าวเบือแล้ว ใส่ข้าวเบือแล้ว ใส่ข้าวเบือแล้วพี่น้อง รอแต่มันเดือดพี่น้อง รอมันเดือด รอน้ำเดือดพี่น้อง เอาลงไปก็ได้ มีแต่แมงไม้ตกใส่ ซื้อมาแต่เขมราฐตอนหั้นนะ อ๋อ เพิ่งสิเอาออกมาใส่ ใส่อยู่นี่ เอาแม่นบ่ ใส่แล้วก็ล้างแล้วก็เก็บเลย เก็บเข้ากล่องไว้คือเก่า เออ เดี๋ยวอันนี้ปลาหมึกเบาะ เอาอีปลาหมึกนั่นนะ ปลาหมึก ปลาหมึกสายนี่เบาะ วันนี้ไม่ได้กินแต่แกงหน่อไม้นะ เราจะได้กินปลาหมึกสายกับกุ้งด้วย ใส่ 2 โลบ่ แพ็คหนึ่งน่ะ ที่ต้องกินกันเลยเอ้ย ข้าวหุงนำพี่น้อง เพิ่นหุงข้าวนำพี่น้อง รอสองนางมาก่อนพี่น้อง สองนางกำลังจะเดินทางมา ปลาหมึกสายแพ็คหนึ่ง แล้วก็กุ้งสอง ตัวนี้เลยเนาะ เอาโกปลามานี่ เขามีแต่อยากขายอยู่เนาะ อยากขายจะคิดว่ากันยันเยียดโต น้อยจ้างโคตรราคาเด้อ เออ มาฮอดแล้วก็โทษดีนะ มีนี่ มันบ่ขึ้นมาให้เบิ่ง อันนี้คือบ่อเลี้ยงปลาเข็งเพิ่นพี่น้อง ใหญ่ส่ำใดล่ะ 3 นิ้ว นั่นเด้อ อู้ข่อยเด้อ ตัวนี้เด้อ เกิดเป็นมื้อ นี่ แต่ละมื้อ แต่ละวัน แต่ละมื้อน่ะ มันบ่ได้ มันแต่นำชีวิตนี่ ปานกูหลาย สร้างประเด็นดีๆ เอาอีกเลย สร้างประเด็นอีกเลย เฮ้ย ลูบหนวดก็สร้างประเด็น จักมันประเด็นหม่องใด นั่งลูบหนวด โอ้ย จั่งว่าอีหลี คนนี่ก็ได้ พี่น้องนี่ หมากสีดาเพิ่นนี่พี่น้อง หลายอีหลี ต้นน้อยๆ นั่น ไปเบิ่งบ่าวสุกแกงหน่อไม้พี่น้อง ไปดูบ่าวสุกแกงหน่อไม้ก่อน เด้อ เพิ่นแกงแล้วเดี๋ยวนี้ ให้ดาว โอเค ข้ามหม้อให้เจ้าซื่อๆ แม่นสบาย เออ อันนี้หยังนี่ จัดการกระปุกข้าวเบือ โอ้ ข้าวเบือเนาะ ไปดู ปะเบิ่งฝีมือการแกงหน่อไม้ของบ่าวตั้งหลัง คือมืออึดค่ะ ของบ่าวตั้งหลัง ใส่บ่กระดูก ตั้งหลัง แกงบ้านไอ้ตั้งหลัง มาดูอ้ายบ่าวตั้งหลัง ท่านดีใจไอ้วาง น้ำเขาเอากระดูก แกงหน่อไม้พี่ น้อง เปิดรับน้องในบ่อ บ่ เอา สิมาซอยบ่เป็นหยังดอก ซอยเบิ่ง สิมาซอยเบิ่ง บ่มัก บ่มัก บ่มักนั่งหน้า เป็นหยัง ว่าบ่งามหม่องใด จักหม่อง กะมาวงมึงดู เอาขี้หม้อนะมาวงมึงดู มันตรง เจ้าบ่มักเจ้าคือเว้านำข้อย เอาลงหม้อแล้วบ่เนี่ย ว่าแบบมีมารยาทซื่อๆ ว่ามันจะใส่ ข้อยคันบ่มักแล้วก็เสียมจกเป็นหนักๆ กันได้ แกงมันแซ่บ ว่าหยอกเด้อพี่น้อง แกงเลยบ่นี่ อยาก มา ใส่น้ำข้าวเบือ อันนี้ใส่หยังแน่นี่ มีแต่ น้ำยานางเนาะ น้ำยานาง เบิ่งอะไรกันลูกมันสิว่าไหน ก่อนอื่นอ้ายเราจะใส่น้ำข้าวเบือลงไปก่อนเนาะ ซ่องฟีด เออ ใส่บักพริกล้อบักพริกแดงใส่แล้วบ่ นี่แน่น เออ บ่ ใส่เพิ่นนี่เนาะ มา เป็นหยังบ่ติด แต่ว่าพริกขอเติมหนึ่งอยู่เด้อ เอาอีกบ่ ข่อยสิเก็บมาอีก ใส่เลยเนาะ เอามาส่วนหนึ่งเลย เสียหลายๆ บ่สุกละหมักกัดความหมัก เดี๋ยวนะ ทำบ้านอะไร อ๋อ ข้าวโพด ใส่ปลาแดก ใส่ปลา แดกแม่บุญล้ำเด้อพี่น้อง ลงไป แม่บุญล้ำ จักขวดหนึ่ง ไปไสมาไสก็บ่ได้ลืม แต่เอาเสียงมานำ อยู่ไสก็ได้ เออ อ่ะ ให้ปากกืก เสียงดังๆ เออ เจ้าบ่มักคนเสียงดัง เจ้าน่ะมักเงียบๆ เออ เจ้าคือไปเอาคนปากกืกเท่านั้น ใส่ปลาแดกอันนี้พี่น้อง ใส่ทั้งปลาแดกขวดทั้งปลาแดกต่อนพี่น้อง ใส่หอม ใส่ปลาแดกผสมพี่ น้อง โอ้ย นี่บ่ อันนี้เห็ดเพิ่นเก็บได้นะ มีแต่ดอกน้อยๆ เบิ่ง น้อยๆ เฮ้ย มันแม่นเห็ดกินอยู่บ่ มันคือดอกสีเหล่ๆ เอาเห็ดปวกอันนั้น เห็ดปวกน้ำแกง เห็ดปวกจิก ดอกดำ ไว้ว่า ถ้าที่ว่าสิออก โอ้ย แม่นบ่น้ำ โอ้ย ให้ผู้เฒ่าเบิ่งแล้ว อีหลีเด้อ บ่าวน้ำ บ้านข่อย มันคือเห็ดขี้กะเดือน เขาบ่ได้กิน เห็ดขี้กะเดือนน่ะ มันมีบ่ มันดอกคือกัน มันมี จะกระดุมบ่ ก็มันหอมๆ มันอยู่ในป่าน่ะบ่ เออ มันคือสารไงบ่ บ่เป็นหยังแกง มันก็แม่น แล้ว บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง แกงแล้วเฮาก็เอาลงวัดก่อนถ้วยหนึ่ง เฮาจั่งกิน เทใส่เลย บ่ ให้บ่าวสุกซิมก่อน บ่าวสุกเลาแกง บ่าวสุกเลาซิม เอากระดูกงัว ถ้าบ่าวสุกกิน ถ้าบ่าวสุก งัว ใส่กระดูกนำพี่ น้อง ลงโลด ลงเลยเนาะ เออ นั่นล่ะ ต้มมันเปื่อย ไปใส่หยังแน่เลยนี่ เอ้า เจ้าใส่แต่ปลาแดก แป้งนัวเจ้ายังบ่ทันใส่ เกลือน่ะ เกลือ ผงชูรส อันนี้ผงชูรส อันนี้ผงชูรส มีน้ำตาลบ่ ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง หรือผง เดี๋ยวเจ๊เอามาแน่ น้ำตาล พอดี มันก็คือตำมื้อวานนี่แหละ เพิ่นว่า ไม่ให้แซ่บได้ยังไง บ่าวสุก มุดกระปุก เบิดเลย ไม่แซ่บก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว สองเม็ดเด้อเนี่ยนะ หูว่ามันแซ่บ เฮาก็ใส่แต่ว่า เนาะ อีหยัง ฮะ จะย่านหวานบ่ อ้าว อย่าหวานนะ บ่าวสุก มันหวานแล้วหน่อไม้นั่น หน่อไม้มันหวานแล้ว อ้าว สูตรข่อยแม่ เออ ขอโทษ ข่อยจะมองน้ำหนึ่งนะ เอ้ย เห็ดนี่ก็ย่านหมู่บ่กล้ากินก็บ่ใส่ ใส่โลดนะ ใส่โลดนะ บ่เป็นหยังดอก บ่ได้ตายผู้เดียว เห็ดปวก ก็เห็ดปวก ก็เห็ดปวก เอาไว้สิเรายะ ใส่ เพิ่นว่าเพิ่นเอาหอยมาใส่เนาะ เจ๊มาละ หอยได้ใส่ ไปเอาแม้ บ่าวน้ำ หอยอยู่ในเตียง ป้าด คือสิครบเครื่องกันมื้อนี้ เหลือ หม้อ มีทั้งเห็ดเผาะ มีทั้งเห็ดอันนี้ เห็ดเข็ม ก็มี เห็ดปวกนางนะ เห็ดเข็มก็มีบ่ เห็ดกับเห็ดเพาะนาง บ่ใส่ดอก มันสิเปิด มีแล้ว แล้วก็ต่อ บ่าวสุกสิเลี้ยงปลาหมึกต่อไป จะใส่หลาย เลี้ยงเด้อมื้อนี้เด้อ เพิ่นสิเลี้ยงก่อนกลับพี่น้อง เพิ่นสิเลี้ยงทีมงานเฮา บ่ได้กลับมื้อเห็ดโปะออก เออ มันสิออกมาบ่ดี เราอยากเก็บเห็ดเหรอ แล้วก็สิเอาอยากได้โคก เอาเห็ดหยัง เอาสิพาทุกคน ใส่ปลูก นี่ แล้วก็สูตร หอย ว่า สิผัดเห็ดปวก นำ แม่ ป้าด มีหลายเมนูอีหลีพี่น้อง มีทั้งผัดเห็ดปวก มีทั้งแกงหน่อไม้ มีทั้งหวาน อันนี้คือหวานข้าวโพดพี่น้อง ย่านกินบ่เบิดเด้ แล้วก็ยังมีปลาหมึกกับกุ้งอีก โอ้โห เนาะ บ่าวสุก ทั้งกินทั้งห่อ เออ ทั้งกินทั้งห่อ จ่งท้องไว้กินปลาหมึกอีก บ่าวสุก อู้ นั่นดิ ปลาหมึกกับปลาหมึก ปลาหมึกก็กินตอนนั้น ตอนแลง ปลาหมึก กินตอนแลง ก่อนเมืออะ เออ วันนี้จะกินอยู่นี่ทั้งวันใช่ไหม ทั้งวัน เป็นหยัง เป็นหยังเนี่ย จะบ่อยากเป็นบ่ จะคือเฮ็ดแนวนั้นซะ เขาดีใจ เออ เอาถือนี่ให้ซะ จะสามัคคี เอาหมากอื้อคือบ่ลงโลด เดี๋ยวสิเอาใส่ กับหมาก บวบ ตำอย่างเงี้ย เห็ดเผาะ พริกแดงกับกระเทียม เห็ดนั่น เอาลงหมดเลย เห็ดนะ ใส่ไปหมดเลย เห็ดนะ ใส่เยอะ บ่มี แดงกระจาด จุเพิ่นมักใส่อันนี้เนาะ หมากอื้อเนาะ เจ้าบ่มักบ่ เจ้าบ่มักกินเหลืองๆ มักอยู่ โอ้ย บางทีเจ้าน่ะมันขึ้น มันมีกระดูก คันสิตำนำมะเขือเทศรสชาติบ่มาเลยนี่นะ มะเขือแดงนะ เพิ่นบ่ได้ เดี๋ยวมะเขือเทศบ่ ตัวตำนะ เดี๋ยวเบิด เป็นไง เต็มหม้ออะไรเงี้ย ปลาดุก เต็มหม้อจอกก้อเลย แซ่บบ่แซ่บก็ให้มันรู้ไปเนาะครับ สิแซ่บคักเนาะ แซ่บแน่นอน แต่ว่าแต่ตำมันยังแซ่บ แซ่บไม่บ่แซ่บนะเอ้ย น้ำเอ้ย มันอยากหมู เอาล้างเอาขนมหมู เบื่อก็เบื่อนำกันเนาะ เบื่อนำกันนี่แหละ กินนำกัน เบื่อผู้เดียวก็ว่าบ่เป็นเลย ไว้จะฟังใครแบบ มีใครมี เอามาหอย หอยแล้วยังลงก็ได้ ลงโลดแล้ว ลงโลดแล้วหมากหอย อ๋อ ไปยืมมา ใส่หอยเชอรี่ด้วยพี่น้อง ได้หลายบ่ ได้จักถัง เดี๋ยวยังออกเนาะ คนใหม่ก็ยัง เต็มอยู่ เต็มให้หมดเลย ปากกว้างมาโชว์กัน อันนี้มันบ่ได้เอิ้นแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง มันเอิ้นแกงรวม แกงรวม พวกกับควันน้อย แกงรวมเหมือนตำรวมนะพี่น้อง สี่ห้าคนก็ติด สำคัญกับขวดสนึง แม่นเป็นหมู่บ้านเนี่ยว่า วางเขียงใส่พื้น เอา บ่วางกับพื้นสิให้วางใส่ไสซั่นเดียว จังซี่นะ นี่ก็แม่นเป็นซั่น วางเขียงใส่พื้น เอา ก็ต้องติดกระเบื้องแล้วล่ะ วางใส่พื้น ไปวางใส่อยู่นี่ เรา วางใส่พื้น แต่ว่าพื้นมันสะอาดเด้อพี่น้อง ทุกอย่างที่เราทำก็คือสะอาดหมด ต้องปูกระเบื้อง แล้วล่ะ ประมาณได้ตัวนี้ พอสุกเราหมักยอดหมากอื้อพี่น้อง ดอกหมากอื้อ ไม่มีผักแขกนะ บ่ แม่เสิร์ฟ หมากบวบตอนนั้นคือว่าใส่ ผักขาไม่ใช่ผักขะแยง ผักขาน่ะบ่มี ข่อยบ่เห็นมันเลย เขาใส่ผักกะแยงนี่ก็ได้ ผักขา คนที่มันยังน้อยใหญ่ ผักขา น้ำเป็นตะตื้ม มันได้เยอะ นี่นะ โอ้ย เจ้าบ่อยู่ก็เอามาลาบ ขึ้นเป็นบาทเป็นบาท เจ้าบ่ตื่น ตื่น ตื่น มึงเศร้า นี่เพิ่นอยู่นี่นะ บ้านเขาเพิ่นมา เพิ่นขี่จนสิกายเลย ตอนที่ฮอดก็บ่บอกได้ว่า สิฮอดเพิ่นแล้ว แค่หนึ่งก็ฮอดแยกกัน จนฮอดแยก ไปทางไหนนี่เจ๊ จังบอกข่อย เจ้ายังบ่ชินบ่ เดี๋ยวนะ เจ้ายังบ่ชินบ่ โอ้ มันผิดปกติ เขาว่า เอา คือบ่บอกข่อยแต่โดน ข่อยว่า เรียกตอนใดก็เรียก ใส่อะไรบ้างกระเทียม ก็ไม่ต้องเป็นหม้อครับ มันยังไม่โยกไง พี่น้อง คันสิเปลี่ยนหม้อกับหม้ออะไรก็ใหญ่โพด พอดีแหละ พอดีแหละ เอฟซี คันบ่มีน้ำก็ กินเบิดหมู่บ้านก็ยัง กินหลายคนพี่น้อง กินเบิด กินเบิดทีมงานเฮาพี่น้อง เบิ่งแน่ มื้อนี้นางตุ้ยๆก็มาบ่ มา แม่นางตุ้ยๆก็จะมาพี่ น้อง นี่คน กำลังจะเดินทางกลับมาเนาะพี่น้อง บอกว่ามา วานเป็นฝนตกเลยบ่มา มื้อวานเนี่ยนางว่าบ่ กับนางใส่ปุ๋ย เหตุผล มันแล้ว โอ้ อะไรอีกเนี่ย ขนม เจ๊ๆนะคุณเจ๊ ผัดกะเพรา กะเพราเห็ด ผัดกะเพราปะ จักเย็นมาแล้ว ใส่ หยัง หมูสับกับเห็ด อ๋อ จะซื้อหมูสับไปใส่หั่นเจ๊นางบ่ โอ้ อร่อย เป็นยังไง ไม่อร่อยเลย ไม่อร่อย แซ่บ แซ่บบัด มันบ่แซ่บแซ่บเลย จักประเดี๋ยวอีกอ่ะ เพราะว่ามัน มันบ่นัว เออ อยู่ที่ปลาไหล จะใส่จักจอง ก็ใส่น้อยหนึ่ง มันบ่หวาน มันบ่เค็มเกิน เออ ได้ ได้ จักก็มีลีลา เจ้าต้อง แต่ อย่าท้วงกันแม่ มันบ่สุก เก่งๆนะนี่ เจ้าคือบ่ไปเอาเกลือบ้านหนองบัวมาใส่ที่อำมาลาเอามานะ เขาว่านัวคือหยังเกลือตัวน่ะ บ่าวน้ำ เอาเกลือบ้านหนองบัวมาให้แหน่ในเตียง โอ้ย พอแล้ว มันสิเค็มสิบอก ใส่หลายเลย มันเม็ดใหญ่นะ เป็นตาใส่หลาย เม็ดใหญ่ เดี๋ยวเป็นอะไรนะ เกลือกะทอ เกลืออันน่ะเฮ็ดปลาแดกแซ่บนะ เกลือน้ำแห้ง เขาขายได้ไหนวะ เกลือข้าวขั่ว บ่ได้เอามาลองเฮ็ดปลาแดกลองเบิ่ง ขั่วเอาเองก็ได้ เกลือนะ ไอ้ เอาหยังมาขั่วเลยนะ เอาเกลือ เอาเกลือมาขั่ว เอาเกลือ แม่น ขั่วให้มันเป็นสีนั่นน่ะ เพื่อนข่อยยังขั่ว ขั่วก่อนเฮ็ดก็ได้ มันสิหอม ขั่วก่อนจั่งเฮ็ดปลาแดก แม่น หอมมันเหลือง ขั่วให้มันเหลืองคือข้าวขั่วนะ แม่น เอา ข่อยคันขั่วเลยดัง ผมไม่เหลือง งานบอก เดี๋ยวนะ จับมันเป็นสีเหลือง เพราะเป็นประตู ปาด คือสิแซ่บครับ ดีพี่น้อง พี่น้องป้องปาย ซิมบ่ ดู เจ๊สี ยังบ่ทันซิม ข้าวเบือมันนี่นั่นละบ่ ข้าวเบือมันทันได้เปื่อยครับ ของมันยังบ่ทันละเข้าอีหยังกัน มันมิน มันกะซิมตอนมันกะมินคิว แต่ว่ามันต้องให้มันสุกเสมอกันก่อน ข้าวเบือมันขูดแน่ น้ำน้อยหนึ่ง น้ำน้อยเดียวหนึ่งพี่น้อง น้ำออดเจาะ ข้าวเบือติดหม้อแล้วบ่จักนะ บ่สุก เด้อคนอยู่ น่ากินบ่ครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน น่ากินบ่ มาเด้อ มาเด้อ มากินแกงหน่อไม้นำกัน สีมือของอ้ายบ่าวบ้านต่างหลาง แซ่บแน่นอนเนาะ ทางปากเซเนาะพี่น้อง ทางปากเซ ได้บ่าวปากเซ แซ่บเอง ไปไหนมาไหนก็ทำกับข้าวให้กินเนาะพี่น้อง แล้วก็สิผัด เดี๋ยวมือมันก็ใจดีพลาด แล้วก็สิผัดเห็ดปลวกใส่กับหมูสับพี่น้อง แล้วก็ใจดี เสียงฮ้องเจ้า ใครฮ้อง ข่อยก็ไม่ได้ฮ้องแฮง ฮ้องแฮงจะได้ผูก ข่อยยังบ่ทันคือ อยู่กับอำมาลาเจ้าก็ยังบ่ซินบ่ อำมาลายังเสียงดังกว่าเราอีก โย่ โย่ ตำบักหุ่งโย่ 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 โย่ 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 ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่บักพริก ไปละพี่น้องเอ้ย ติดตามคลิปหน้ากันละกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้อง ไปละพี่น้อง สวัสดีครับผม คือมืดคักแท้เด้ อ้าย เปิดให้เบิ่งแหน่ เอา กำลัง นี่กำลังฟด กำลัง อู้อู้ ปี๊ด กำลังฟดบกบก ใส่คนให้ดูหน่อย ปี๊ด ยั่วคักพี่น้อง ยั่วน้ำลายคักอีหลี เดี๋ยวครับ เราไปเอาตัวนี้ ปู ตักใส่ ปู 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 มนุษย์ มนุษย์ ปู ตักใส่แล้วจะใส่ปู กระเทียม ปู จะมาใส่กระเทียม สูตรใหม่ สูตรใคร สูตรไหน หอม ซิมเบิ่งดูเว้ย ซิมบ่ ซิมบ่ ไผสิซิม อ่ะ ซิมดู ซิมให้เบิ่งแหน่ ไม่ใส่ละบ่วง เอามาดู บ่วงมาดู ใครจะซิม มาเดี๋ยวใส่ซิม ซิมแต่ ซิมให้เบิ่งก่อนจั่งสิไปพี่น้อง กะปูเจ้ายามใดสิใส่ เออ เอามาซั่นเรียบนะครับ โอ้โห เจ๊สีเขียนแนวนี้ เนี่ย เห็นบ่หั่น มาเอาลงแล้วเนาะ นั่นใส่ มันใส่ ใส่ แกบอก เอาแก ห้าผิดนะ ปล่อยลงมาโจทย์ให้ข่อยผิด เอามันกินง่ายเลย แบ่งกันกิน ปี๊ด ใส่กะปูนำอีกพี่น้อง ไป สิบ่เบื่อบ่เนาะ ข่อยว่ายังบ่พอปลาแดก ปลาแดกบ่สุก เออ นี่ใส่ ปลาแดกใส่ อีก เจ้าต้องให้บ่าวเอื้อกับข่อยไปซิมมันถึงสิเป๊ะ ให้มันนัว น้ำมันจะงอก ข่อยสิบ่เบื่อกะปูบ่ แม่นบ่ บ่เบื่อดอก บ่ เบื่อดอกเนาะเจ๊เนาะ ข่อยบ่ได้กิน หาเบิ่งเด้อ บัดข่อยเบิ่ง ใครเปิดเพลงนะ ธรรมดา